Yawzeu baw-eu lafkhoer yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-awr uqduq tanq ma de arlawr. Iqnan nar วันที่ 10 shiqsiq bala 2026 nan-anr, ngamaf maeqmawr Kalizaq AOS armur uqduq tanqnymr tsovluf-eu jeq pyeuf ma de arlawr. Heu nar ngamaf Kalizaq armur-euq aqda deuq pyeuf mae de arlawr. Ngaq pyaq lawnmr-aq Kalizaq maqmyaq yar arlawr. Aerkhawf ni Miqyaer-euq lafkhoer aqghaq khavluf ma arlawr. Ghaq baqlar-eu jeq maqjav yar arlawr. Heu nar khawf ni ngaq pyaq nae mirnan aqduq gaqtav tar-eu jeq pyeuf ma de arlawr. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq mir-a arlawr. Tiq ghaq tirghaq gaq-eu lafkhoer laedzae-awr maeqbawq gmr-awr nae mrnaeq laf-eu mirnae khawf guiqlanq huiq mir-a arlawr. Yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler nya-awr nae Miqyaer-euq gar yawmuiq-aer mr davlef ma laer khawf arpyar jav-eu ma arlawr. Hawr nae aqma deuq khawf ni khanqsaef-eu gharduq shmr dzeuf-eu laer laeqhmq luf ma de arlawr. Aqma deuq-anr khawf guiqlanq huiq ma arlawr. Yawqghaq navluf laedzae naeqlaf-euq mae. Aqda deuq khawf ni shmr ngawq laer heulof-aer mrnaeq laf-euq mae de arlawr. Aqyawfmaf nar zawr ma-aer nya-eu maqngeur-a arlawr. Aqyawfmaf-anr khawf guiqlanq huiq mir-a. Aqyawfmaf khoertav khawf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr keuvluf-eu de arlawr. Iqnan nar khawf ni uqyaer yaer-eu arnan khawf tiqnan par pyeuf mir-a arlawr. Aerkhawf ni ngaq pyaq yamr-eu jeq pyeuf-eu mirnae laedzae-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer mrluf ma arlawr. Uqyaer yaer yaer yamr law hawr khawf laqkhaq caer mir-a de arlawr. Aqjeq mirnae aernar Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf-eu mirnae Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq heu-aq maqdur ler nya arlawr. Aqjeq mirnae aernar aqdui yawqghaq navluf gardanr tsoeq-awr nae tiq ghaq tiqdzer dzaq-anr nae mrnya-eu mirnae khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Miqyaer nae muiqnaeq laf-awr Miqyaer nae ghawqshaq gaqnaeq laf-euq jeq-anr maqaer jircoer nya arlawr. Aqjeq mirnae aernar nanr nae aqdui-euq khoertav Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javluf-awr nae aqdzaqluf dawrluf ni khawf aqdui-anr sheuqghae bosav naeqlaf-euq mir-a arlawr. Teumirnae Miqyaer nae muiqnaeq laf-euq jeq-anr aqdui aerngae maqaer jircoer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr guingae maqgui jircoer nya arlawr. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Video heu hmq-anr hawnaeq laf-euq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq ma de. Miqyaer bosav luf.